Halo. Yunus tadi cerita masalah tanggung jawab HP, Pak. Nah, Bu, Pak, Bu Mida, HP unjuk laki biar diperiksa tiap hari. Laki wajib periksa bini, HP lakinyo tiap hari. Bini tidak wajib meriksa HP laki. Hah? Tidak adil. Apa? Ngapo, salah paham apo? Yunus ulang. Suami wajib periksa HP istrinya setiap waktu. Istri tidak berhak periksa HP suaminya. Hah? Hah? Halo. Yunus jelas sedikit ya. Langsung tutup, insya Allah, habis ini. Yunus nak ke Palembang, Bu Mida, sepit dah nunggu di bawah ya. Ngunjuk tahu bae, insya Allah dak melok makan Yunus hari ini. Karena memang dak pacak makan nasi banyak-banyak karena Yunus sedang ada penyakit. Bukan ngunjuk tahu biar dibungkusi, bukan ya. Tadi malam lah dikirimi masalahnyo dah, ya lah banyak. Insya Allah. Nah, Yunus jelas sedikit, jangan salah paham. Bukan dak adil, Bu. Ngapo betino itu kalau keluar rumah wajib ngomong sama laki? Kalau bini keluar rumah ninggal ke tanggo, ninggal ke pintu satu langkah dak ngomong sama laki, bini bedoso. Laki seminggu ninggal ke rumah, sebulan ninggal ke rumah, dak ngomong sama bini, dak bedoso laki tu. Dak bedoso, dak balek-balek tu dak bedoso. Tapi dia bedoso gara-gara apa? Karena dia sudah ngomong, "Saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut." Itu janji dia, itu sumpah dia. Seminggu keluar rumah, dak balek-balek, dak ngunjuk tahu bini, anak di rumah dak sholat, bini di rumah dak sholat, dia tanggung segalo di pundak. Istrinya bermaksiat di rumah, dia tanggung di pundaknya. Karena dia sudah ngomong, "Saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut." Hari ini tanggung jawab bapak ini, kau ambil alih dari. Jadi ibu periksa HP laki, ibu temu ke 10 dosa. Sikok pun ibu tidak terseret untuk akhirat, dunia akhiratnya. Dosa laki di HP itu. Tapi sikok dosa yang ibu temu, yang bapak temu ke di HP ibu, bapak melok terseret. Nyambung. Nah, jadi HP jangan ngunjuk pola, Ibu, biar terbuka terus, laki pacak periksa. Insya Allah. Ya sudah, sampai di sini lah. Kita doakan anak kita ini yang dikhitan, yang diakikah, keluarga besar ibu dan bapak ini, insya Allah jadi keluarga yang selamat, bahagia dan di dunia dan di akhirat. Amin. Jadi keluarga yang memiliki anak-anak yang kelak menjadi pengawalnya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kepada Allah Yunus minta ampun. Tanjung Karang ikan sepat, mancing di kali dapat udang. Kalau sekarang terasa cepat, lain kali boleh diundang. Masih boleh pantun? Hati-hati kena rumput saat motor kita parkirkan. Pergi tadi tidak dijemput, balek kagek tolong dipikirkan. Masih boleh pantun ini? Pegang bunga dulu di bangku, nama bunganya bunga melati. Kalau laki galak selingkuh, kita doa ke cepat mati. Hah? Nah, baru senyum ibu ini ya. Tadi main ya. Masih boleh pantun sikok lagi dak? Beli sikat di hari Sabtu, menganyam tikar di hari Minggu. Ceramah cepat bukan karena waktu, tapi bisa jadi ada yang kecap yang sudah menunggu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.